काई देखी ना मारा हमो टेढ़ा टेढ़ा। आजकल की लुगायां की सबती बड़ी खासियत या है कि पति पत्नी के थोड़ी लड़ाई काई वई जा, मुंडो कर लेगा मुरार को। वैसे ला मन दो तो नंबर, मु करूँ बात। दो चार दिन ती मारे कणा कणा छोरियां को फोन आई रा मोबाइल में, तो मु जवाब ही नी दई रो। ला मन दो नंबर। थन का देवां नंबर? मारा आजा घर में कार गोलनो के? ये तो काम आज ऐसा करो कि आजा घर में कार वई जाए। हाँ। ले, गाजर खाई री के? खाई लो खुद, मु तो नी खाई री। नी खावे। बाप जमारे गाजर देखी के नी देखी? वाह वाह। लाल सट। अब माटा में लट्टा कोनी कर। ने मीठी सट। बाप जमारे देखी थी कि नी देखी थी गाजर? गाजर खावा का मजा लगे। जाई री मु मार पियर। कई बोली, पियर? हाँ। अरे यार, एक काम कर, थार ती लड़ाई मिन करी तो आई एम सो सॉरी, मु कन ती बात भी नी करूँगा। हैं, ठामड़ा, ठिकड़ा, नींदणो, चोटनो, रोटा वोटा मु कर लूँ। पर तू पियर जावा को नाम मत ले, ठंड घणी पड़ री भगवान का। दो चार दिन की और ज्यादा बड़ी ठंड घणी पड़ री है। पियर जावा को नाम मत ले। उनाला में थाती मन पड़े नी, अतली चली जाजे। वैशाख महीनो आयो, मांडा मांडा पे चली जाए, नटू नी गा। हाँ, लुगायां पियर जावा को नाम ले ने आदमी कैसा थोड़ा थोड़ा वे। ए भाई। ठंड में मत जा। वाह जी, नी जाऊंगा। तो लाड़ चो मत मारती, काट भी। हाँ, ये तो मार लुगायां रा स्टाइल है आदमी ने मनावा का। आदमी कई नी माने, ये जुल्फे बिखेरे का आदमी पानी पानी। वीडियो शेयर कर दीजिए दादा, ने चैनल सब्सक्राइब। हाँ।